Punllata pachami ashtawankarin ña ñukanchipa sombraku illanka, nachu? Kunanpika sombrata rikunchi, ña chawpi punllataka ña sombraka ñukanchipa ukupi kan. Chaytami equinoccio nishpapash rimanapan. Chaykunamanta, Ilumán Bajomanta pagui shamushkakumanta, kaykupi takikuwanmi ña urayman rikripanchi, nachu? Ashakuta kaykupilla muyukripanchi. Shinapash ña takikukunapa kipa warmikukuna ña filakupi churapashun, y chaypa kipa karikukunapash katipashun. Autoridad mashikukunawanka ñawpakupi katipashun nishpapash mañaykuta churapanchi pukyukumanta. Chaykuta, ishkay takikuta, Ilumanpura mashikukunatapash pagui nipani kaykuman shamushkakumanta. Ari, chay shinapacha mashi Jaime Díaz, kay Ilumán llaktata ñawpaman pushak mashiku shina nipan, kay ruku wata tukurikuymanta, mushuk wata kallarikuymanta nishpaka. Así hemos escuchado las palabras del compañero Jaime Díaz, presidente de la comunidad Ilumán Bajo. Están concentrándose por el fin del año y comienzo del nuevo año. Ñukanchipa sakita, shinallata raytuna mashiku kapan. Churay, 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 churay. Oh, ya. Aywa, pankichi, aywa, pankichi, pukuyta. A ver, ñukanchik. Kaymi Ilumán Bajo. Mama tesorera, tukuy chawakunata. Shinapacha kay Ilumán Ura llaktapi kawsak mashikuna ruku wata tukurikuymanta, mushuk wata kallarikuymanta yuyarishpa, kay shina raymikunata paktachishpa kanakupan. De esta forma, la comunidad de Ilumán Bajo, de la parroquia de Ilumán, está realizando la gran fiesta por motivo fin del año y comienzo del año nuevo. Huyayay Mushuk Nina. Huyayay runa kawsay. Huyayay Ilumán Bajo. Kunanka puriykunata ña kuti kallarishpa kanakun kay San Juan Pukyu kuskaman. Chaypi sumak pacha yupaychaykunata paktachishpa kanakupankapak. Han comenzado la marcha hacia el vertiente San Juan Pukyu de Ilumán. Chay shinapacha ñan purikunata paktachishpa kanakupan kay Ilumán llaktapa wasimanta kay sumak pacha Ilumán Pukyu kuskaman. Kay ruku wata tukurikuymanta, mushuk wata kallarikuymanta yuyarishpa, kay purikunata, kay raymikunata paktachishpa kanakupan. Ey, Ilumán Bajo mashikuna. Shinapacha tantanakushka Ilumán ura chakimanta mashikuna kay raymikunata paktachinakupan kikin tushuykunawan, kikin takikunawan, ashtawankarin ruku wata puchukarikuymanta, mushuk wata kallarikuymanta yuyarishpa. Así es, la comunidad de Ilumán Bajo está festejando por el fin del año, el comienzo del nuevo año, con su propia música. Está realizando en este evento. Asociación de Yachaks de Ilumán. Ari, chay shinapacha kay Ilumán ura chakimanta mashikuna, kay ruku wata, mushuk wata kallarikuymanta yuyarishpa, kashna raymikunata paktachinakushkapan. Ari, llaktata ñawpaman pushak apukuna shina ñawpashpa rinakupan. Mashi Jaime Díaz, llaktata ñawpaman apak, kay yuyaykunata charishkapan, kay mushuk wata kallarikunamanta nishpaka. Mashikuna, kikinkunapi yashpa kay shina apamushpa kanakupashka. Pensando siempre en ti, hemos demostrado la comunidad de Ilumán Bajo que está realizando por el fin del año y comienzo el nuevo año. Ñukanchik paktalla kashkamanta yupaychanchik. Ari, kay rikuchik antawashapi Rafael Pérez Anrango. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Que pase muy bien.